Miilanja mi Jisu Kristo ka armyan pa aro aya, kapyoja pa Pinii mi hempyo paya pa sandu, mo ngunumi alo niti bila sitampa kapado pa biko pa. Ho silo 2 Corinthians chapter 7 verse 1 mi lala la kakasa. So ludo, therefore, since we have these promises, dear friends, let us purify ourselves from everything that contaminated body and spirit, perfecting holiness out of reverence for God. Simi ngunu Tanii pa kakako ludo, ngunu ko siika hemenii atan do, ngiika ajin atan, kiije ngunu ato pa harsu kusa, ngunu ka apo ho yajialo mika hiika miibenii hoku. Ho darii hoka digyo aba dopa miisa Pinii mi biiso biidola. Hiila ludo. So niimpa pe lukoda ngunu Pinii mi biiso biidola darii pa dasa. Hiila ludo. Ho so ngunu henii neng kako ngunu au apo mi ter kacho pa atii ko bemarii adu. Hiitampa ngunu yajialo mi ter kacho pa atii yo, yajialo mi aju la doknen ke la ludo. Ho so John ka 13 ka 8 ho kakako, Jisu Kristo Peter ka ali mi ase bitii. Niimpa pe la lukoda, yajialo mi darii pa giima koda Pinii ka aru ho dade la kima ke hiila so luko pa miitii. Hopa, ngunu ato a darii pa duma koda, ngunu ka inii miinii darii pa duma koda, ngunu ka henii darii pa duma koda, Pinii aru dade la kima ke. Hiila ngunumi luko pa miido. Hopa, ngunu tagesa. Ngunu ato ka enga mi apinde marampa, ala aya setot ka niimpa pe ludunii lukoda, apion kacho diita giila, au apo heru kendela hiila kela. Ho siika so, ngunu yajialo mi niimpa pe darii pa atii keno nii ludo koda, ngunu ka ato ka ao mimi hengya bila, mimi kagya bila du koda, ngunu ka au rao kacho mi giitola du koda. Ngunu ka prarthana miinii, Pinii ko ayapa chachi la kima ke la. Hii ngunu ka yajialo mi aju miipa keno kela. Niitampa pe apion kacho diitale gilyo, au apo mi heru dopa miidunii. Yajialo ka ngunu prarthana kulyo, ao ayamanii kacho mi giikoda, hiitampa yajialo mi aju miipa la ngunu ka prayer mi chachi la kiina, lenke make hiila Pinii ngunumi luko pa miido. Ho so ngunumi ludo, ato ka apo mi no niimkan darii pa atii tai atii sijal yajialo mi darii pa atii makoda Pinii ko inchi la kima ke la so ora ngunumi luko pa miido. 1 Samuel ka 16 ka 7 mi kakako ludo, Pinii niika au apo ka darii mi kama du ka. A ka darii mi ka kadu ne la ludo, hopa ngunu ka ato ka a mi darii pa atii kendo, hopa miilanja a mi darii pa atii sa. Ngunu silo nyibya pa ato ka ingya miigya nii mi Pinii ko kiila helo kuma koda, no a giika mi ari la giikoda, hiimi no nyibya pa ase la kima ke la. Ngunu ka ingya miigya nii mi, a ka hengya nii mi niitampa pe ngunu ase siikino nii lukoda, silo ngunu Pinii ka darii pota hokiila. Pinii ka darii gontu mi tadi tadi takako, hiika gontu hokiila ke ngunumi ase dunii la. Pinii ka darii puyo kiila ke ase dunii la ngunumi lutola do, hopa ngunu hiilo ase kosa. Ho so ngunu niitampa na miikino nii lukoda Bible puri la nii ngunu Bible mi pe ayapa Pinii ka tonse kemyo nii mi ngunu kakakoda hokiila ngunumi ase seyambiila yajialo mi sedu. Hopa miilanja ngunu silo ato ka a mi darii pa giisa, yajialo mi darii pa atii sa, yajialo mi tamo kendupa, haro kendupa, niitampa na au apo mi ngunu darii pa giila, ayapa atii la la ngunu au apo mi aju mapa dudunii, hiitampa yajialo mi ter ngunu giisa la lulyi. Ho huna silo ao kacho mi giitola dunii, mimi henkhala mimi kakhala dunii, miilanja silo alo hiimi opa tote, opa lala Pinii ko adesa, Pinii lo helo kosa, Pinii ka lidio dasa, Pinii lo lyanko sa la lulyi, Pinii lo aro aya doko sa, miilanja mi Pinii lyankincho, silo alo mi alo ayapa lobi kencho. Amen.